دروت و درہبات و سلام۔ دیوان مئے جیڑہ ءِ برات و دوست و واجہاں، وش و وشدل و وشنود باتے۔ اللہ شمارا سلامت بکاں۔ واجہ چاکر علی ابرار، واجہ قدیر واحد بلوچ و آدگہ سرجمیں دیوان ءِ باسک و دوست و عزیزاں واجہاں۔ واجہ من شمئے دیوان ءَ واجہ قدیر واحد بلوچ ءَ من ءَ ہور کو و منی وشباتی کہ ادا دیوان ءِ تہا جوانیں مردم نشتگاں۔ من ءَ یک روچی واسطہ ہور کتا، بلے من پہر بنداں کہ چوشیں دیوان ءَ اگاں روچ روچے یک ساعتے ما ہم دیوان بہ باں، منی واسطہ وشباتی ئے کہ بلوچ گما ہم دیوان بئیگ و آئی گما گپ تران کنگ من وتی واسطہ مزنیں وشباتی ئے سرپد باں وتی واسطہ۔ اللہ شمارا درستاں وش و وجنود بکاں و جیڑہ ہلاس و آسر بباں و جیڑہ یعنی ہما جیڑہ کہ مئے شمئے دستا ہلاس بیت کناں، ہماہاں و ہلاس بکنیں۔ لہتے جیڑہاں کہ مئے وس و واکا ڈناں، آہاں بلیں، بلے ہمے کہ مئے گما ہلاس بیت کناں مئے نہ کنگائیں، ہمیشاں آسر بکنیں و زانشتی بنیاداں اے کہ گیشتگاں، اے گیشینگ باں و ہچ اڑ و جنجالے نے، اشانا دیر بکنین و ہلاس۔ مئے گورا واجہ جیڑہ چونائیگا و بازاں۔ ما یک بزگیں راجے بلوچ، بلے لہتے جیڑہاں کہ مئے وس و واکا ڈناں۔ آ زمین ءِ بہر و بانکیں بزاں جغرافیائی حدودانی سرا ما بہریں، ادا اشاں ما مئے وسا چہ ڈناں۔ و دگہ یک نیک راہے بزاں مذہب ءِ جیڑیاں کہ آ مئے دستا دیر کنگ نہ بنت و یک کنگ نہ بنت۔ سیمی دیوال و سیمی جیڑہ ءِ دگہ کہ ہا گڑا ٹکانیگیں، زیگ زیگانیگیں تو ذات و ذریاتانیگیں۔ ما اے چیزا، اے جیڑہ ہستاں۔ اے مئے گما دیر کنگ نہ باں ہما جیڑہاں، بلے چیزے کہ مئے گما دیر کنگ بی، آ مئے زبان ءِ جیڑہ ایں۔ زبان ءَ ہچ جیڑہ نی، بلے مئے نبشتہ کنگ ءِ جیڑہ ایں۔ نبشتہ کنگ ءِ جیڑہ زانشی کارے، علمی کارے اور علمی زانشتی بنیاداں زانتکاراں مزنیں وہدے بی کہ گیشینتا۔ و مئے ادا واجہ انی ما شما گوما گپایاں، یعنی 4000 مردم، کم و گیش 4000 مردم کہ لہتے بزاں واتسپی، ہما فضائے مجازی، بزاں سوشل میڈیا ذریعہ وانینگ بگے لہتے انچو کلاس گون انت کہ بلوچی سیاہگ ءَ دربرگ ءَ انت۔ آئین توکا مات و گہار ہم گون انت، ہمین توکا واجہیں برات ہم گون انت و باز جوانیں رنگی ءَ اے وانگ و وانینگ ءِ کار برجاہ انت و مردماں لانک بستہ وتی سیاہگ ءَ یادگرگ و وانگ ءَ انت۔ و ہمے مئے دستا دیر کنگ بی و ہمے جیڑہ گیشینگ بیتا دیریں، ہمشی ءَ ما ہلاس بکنیں۔ ما ہم کوپگ بئیں، یک بئیں۔ ما ہرچ ملکے ءَ نشتگیں، ما بلوچ ایں۔ ما ہرچ نیکراہی ءَ واہند ایں، ما بلوچ ایں۔ ما ہرچ ٹکی ءَ گوں سیادی کنیں، ما بلوچ ایں۔ اور درو برات ایں۔ ما ہمے چیز مارا یک کنت و ہما زبان ءَ کہ دیمروی کتگ و مرچی دنیا ءِ واجہیں زبان گوشگ بنت، ہمانی ہم کوپگ بئیگ ءِ جہد ءَ مئے بزگیں زبان و ما بزگیں بلوچ راج ہوں جہد ءَ ایں کہ ہمودا داں برویں وتارا برسینیں گوں تپاکی ءَ و ہمے کار مئے دست ءَ بی، ہمیشی ءَ بکنین و بسیریں۔ اللہ مارا شمارا درستاں وژنام کاں، سلامت و وش و وشحال باتے، زندگ بئیں، گندگ بئیں، زندگ باتیں، گندگ باتیں۔ شمئے کستر برجان بلوچ چہ پیشنا۔ واجہ، تو سرگوست ءَ گوں ما گڑا وتی سرگوست ءَ ہرچی کہ کمو ترانگ ءَ کہ منیگ ءَ کئے، ما شمارا گوشگ ءِ جہدی کناں۔ او بن بیہا واجہ ما بزاں باہو دشتیاری ءَ جاہے، دشتیاری ءَ کوچو کننتی، دشتیاری کشا تلانگے۔ مئے پیرک و مردم مئے ہمودا چہ سیادی کناں۔ و ہما وہدا بزاں کہ ہندوستان ء بہر و بانک بئیگا چہ 15 سال پیسر اے مردم ادا چہ لڈ بوج کناں، مئے کٹمدان رو سندھا جہمنند بی، سندھا جاہے کلر شانک و تاج محمد میتگ و تیسائی میتگ، بازیں بازارے ادا اے جاگہ کلر شانک، اے جاگہ ناما کسانیں بلوچستان ہم گوشنتے۔ ہمودا جہمنند بیتگیں تو مزنیں وہدیا دا ما ہمودا، پیدائش ہمودیگیں 65 ء، نا، 65 ء دا 84 ء، دا 84 ء ما لڈ بوج کتا۔ اودا چہ اتکگیں پیشن ء جہمنند بیتگیں۔ پیشن چونکہ شما زانت کہ ادبی یک بلاہیں جاگہے و ادبی مردم ادا باز بیتا۔ پیشن ء تہا ملایانی، چونکہ مند نزیک انت، ملا پازل، ملا قاسم، نامداریں دو بلوچی شہلچکار چہ مند ء سیادی کننت و مند مئے سک نزیکیں گوں مارا پیشن ء۔ و پیشن ء تہا نامداریں مردم بیتگاں، بیتا واجہ ملا بہرام، ملا ابراہیم راسکی، ملا غلام حبیب کتگی، مولوی عبداللہ پیشینی، ملا محمد رواں بد کہ انی ہستے، اللہ یاست سلامت بکن۔ اے پیشن ء ما کہ جہمنند بیتیں ادا، گڑا مارا کمکے حب و واہگ و ہمودا چہ ہستا، بلے ادے کہ نند پادا و دیوان ء بہر زیرگا گڑا ما اے واجہ مولوی عبداللہ صاحب یک دو دیوان مئے بیت، آ واجہ رندا ہدا مرزی بیت، بلے رند طرف دیوان ملا محمد اگما بیتانت۔ ہمے دابا داں یا حد یا سئے چار سال ء اے دیوانانی ما ہرچ ہپتگ کہ ملا محمد گورا دیوان بلوچی بیت اتاں، ما اودے جارچین اتیں و ما دیوان ء بہر زرت و لچہ گوشی ء دیوان اتاں۔ ما پہ وش گٹی ملا محمد ء شعر گوشت انت و وت ہم شعر نبیسگ بنگیج کتگ ات، ہمدا چہ، سندھ ء چہ، بلے ادا گیشتر مارا حب و واہگ بی۔ ہمے دابا گڑا 5-6 سال دگہ کہ گوست، مئے دستا کپتاں واجہ شاہ سسا سید ہاشمی ء کتاب۔ ما آ نیمگا کہ چارے، ما چارے، آ واجہ ہر چیز کہ ما چارے، منا سک باز ما اثر زرت، سان زرت چہ واجہ سید ظہور شاہ ہاشمی ء۔ آئی ہرچ کتابے کہ دستا کپت، ما زو، اگاں نہ دست نہ کپت، دگہ کتاب جاہاں چہ ما آئینی فوٹو کاپی کت و آرتنت و ما کہ ہمینچو کہ واجہ ہرچ بنگپی سرا واجہ کہ کتاب اتاں، یا راج دپتر سر بزاں زبان و ادب کی تاریخ بی بی یا سیاہگ راست نبیسگ بی بی یا کہ میر گند یا جز عام یا بلو لچہ کاری کتاب بہ باں یا سید گنج بہ بی، ہرچ پڑیا کہ من چارے اے واجہ منا زانشتی بنیاداں منا سک ما اثر زرت، من سک اے واجہ چہ متاثر بیتاں۔ و راستی ہمیشہ آئے واجہ راستی و تچکی و مئے تب ہما کہ مئے بن روتگ انت، مئے ریشگ انت، ہمودا داں مارا برت و ہم بارت و ہمگرنچ کن۔ دگہ ہرچ نیمگا ما چارے، ما چارے آ کمکے بلوچ گپا جناں، بلے مئے روتگا گوں داں مارا نبراں، ہمگرنچ نکناں۔ دگہ تبے تریتے، خیر آہانی کار ہم شریں جوانیں کاراں۔ ما کسا نہ گوشاں، بلے راستی و تچکی چونکہ زانشتی بنیاداں، علمی بنیاداں واجہ سید ہاشمی ء آرتا رسینتا مدا، من دگہ کسی گورا واجہ نہ دیتا راستیں برشے۔ نی ما ہمے رندگیری کت و ما وہدے کہ ادا جہمنند بیتیں، ما چارے ادا، آ دگہ ملکاں بلکیں دگہ گپ و ہبر کنگے کمو گنجائش بی، بلے ادا چوشیں نیست گنجائش نا۔ ما دو چیز ہما بنگیجا چہ نہ کت و نہ زو، یکے سیاسی، یکے مذہبی۔ ما چارے اے دوئیں چیزاں ما کت نہ کنیں۔ گڑا ما زبان ء، بلوچی زبان ء گپ ادا بنگیج کت و بلوچی ہبر نبشتنت و بلوچی لچہ گوشی کت و بلوچی گوشندہی و ہمے گپ و ہبر ما دیما آران کت۔ ما چاریں ما دگہ کار کت نہ کنیں، ہمے زبان ء گپ ء بجنیں، بہتریں ہمے کہ مئے دست ء بی۔ گڑا ہمے دابا ہمے سفر ما بنگیج کت و داں مرچیگیں روچ ء ہمے شکر انت منی پاکیں رب ء کہ ما ادا داں یک حدیا دوست و سنگتانی گوما ہم دیوان بیتین و آ سنگتاں زبان واسطہ لانک بست، رندا سیاہگ واسطہ، سیاہگا جوانیں رنگیانی وتی گام تچ کتگنت و دیم پہ وشی و مرادانی منزلا بلوچی ادب و زبان جوانیں آپسریا داں رسگے انی امید انت۔ اللہ شمارا وش و سلامت بکن۔ و ما واجہ پدا یک رندے منت ء گراں واجہ قدیر واحد بلوچ ء کہ اے دیوان ء گوں من ء گوں وتی برات و دوستاں ہم دیوانی کتہ۔ اگہ کسے برات و دوستی ء دگہ جستے گپے ہست انت، ما واجہ شمئے ہزمت ء ساڑی آں۔ وژنام باتیں، منتوار۔ دروت و درہبات و سلام دیوان مئے جیڑہ ء برات و دوست و واجہاں۔ ما منت ء گراں واجہ امین بلوچ ء و واجہ محمد بخش بلوچ ء کہ واجہاں مارا وشت گوشت و مارا جوانیں لبز و گالاں گوں یادش کت۔ واجہ ابراہیم بزگ و دیوان ء سمبہینیت، ماشاءاللہ۔ واجہ قدیر واحد، شما جوانیں دیوانے ٹہینتگ و ما شمارا مراد بات گوشاں کہ جوانیں چوشیں برات و واجہ شمے دیوان ء گوں شما ہم دیوان انت و ہم نیاد انت۔ راستیں گپ اشیں کہ من پتئی بلوچ براتاں پہ ہمینچو من بگوشاں کہ کمیں کہ چوشیں راج، چوشیں زبان، چوشیں برات، من گوشاں کہ بلوچ یک بلاہیں راجے، اشتوکا چوشیں پرمہریں برات و دوست ہستیں۔ اگاں اے بلوچ راج تہا دوست منی ڈولیں ناسرپد ہا، بلے واجہ چاکر علی ابرار ڈولیں، واجہ قدیر واحد ڈولیں، واجہ امین بلوچ ڈولیں، واجہ محمد بخش، واجہ ابراہیم بزگ ڈولیں، انچیں مردم برات و دوست ہستاں کہ مارا وژنام کننت، مارا شرپ دینت، وت لائقیں پگری واہنداں، شریں پگری واہنداں و ہمیشاں کہ راج وژنام بی، ایشانگی زبان وژنام بیت و تپاکی دستا کئیت و ہمے کمکیں مردماں راجانی تہا ہر مدام بہت بدلینوک کمو بیتگاں، بلے گیشیں و بازینانی بہت بدلینتگ و وژدلی و وژنامی ء سیمسراں برتگ و رسینتگاں ہمے کمکیناں۔ اللہ شمارا ہست و سلامت بکن، گوتی پرگنجیں دلاں، گوتی پرمہریں گپ و ہبراں، گوتی بلوچی پکراں۔ واجہ بلوچ یک بلاہیں راجے، بلوچ سرڈگار یک مزنیں بلاہیں شاہگانیں سرڈگارے۔ بلوچ دل ہوں انچو مزن کتا اللہ ء، پہ تاوان کشی، پہ مڑاہداری، پہ مہمان نوازی، پہ مہر۔ بلوچ ء پہ میاراں، پہ مہماناں وتی سر قربان کتگاں، ندر کتگاں، پہ وتی وژنامی ء۔ اللہ بلوچاں مدام ہمے روچاں بکنت۔ نی اے دود، اے زانگ و اے دیر پکری کمو چو کم ترتا، بلے ہنگا وجہ بلوچ ہستیں و مہر ہستیں بلوچ تہا، ہنگا مڑاہداری، تاوان کشی، اے چیز ہستاں منی بزگیں بلوچ راج تہا۔ اللہ شی ہست و سلامت و تپاک بکناتیں۔ چیزے گپاں، کوہنیں مردماں چہ لہت گوش داشتگاں، لہتیں ہنی دوست و سنگتاں گورا ما ہمے گپاں بری بری جتگاں۔ شمئے دیوان ء نہ۔ واجہاں گوشنت کہ بلوچ ء انچو کہ زمین و بلوچ ء سرڈگار اللہ ء مزن کتگ، انچو آئی ء زبان انچو مزنیں زبانے، انچو آئی ء دل مزن انت پہ تاوان ء۔ آئی ء راجدپتر و گالوار، باز شیرکنیں شیرکنیں گالوار منی بلوچی زبان ء ہستاں کہ ہر یکے وتی وتی انچو جاہ ءَ تامدار و شیرکن و ڈولدار و وش ایں کہ من آئی توسیپ پہ چے بگوشاں؟ گوشاں کہ بلوچ ہما چیز کہ دنیا ءَ بلوچ ءَ داتگاں، آ وھدی کہ بلوچ گورا بیتگاں، انچو آدگہ دنیا ءِ گورا اے چیز آ زمانگ ءَ نہ بیتگاں کہ بلوچ ءَ دنیا ءَ داتگاں۔ پہ درور بلوچ ءِ گورا واجہ، دنیا شپاد بیتا، بلوچ ءَ سواس پادا بیتگ و سواس اڈ کتگ و پیشا پیم کتگ، وت پادا کتگ و دنیا ءَ کوش پادا داتا۔ اے کار ہزاراں سال ءَ پیسر بلوچ ءَ کتا، بلوچ ءَ اے کار کتگی۔ دومی، واجہ، بلوچ ءَ ہزاراں سال پیسر بلوچ ءَ کہن کوتکا، کہن جتا، ڈیہ و کلگ آباد کتگ و دہکانکاری کتا۔ اے سسٹم و اے وڑ و پیم کہ بے مشین و مکینہ و موتر ہچ، درستاں چہ ابید آپ برزا آرتگ و دہکانکاری کتا۔ اے ٹیکی بلوچ ءَ داتا دنیا ءَ۔ و باز مردم ہمے واسطہ گوشی کہ بلوچ ءَ چے زانتا، ما ہمے گپ ءَ یا دیوانی ہمے گپی گڑا ما ہمے گپ و حال دیوان توکا ما کتاں کہ دنیا ءَ دہکانکاری ءِ بزاں اے وڑ و پیم بلوچ ءَ پیش داشتگاں 1000 سال پیسر ءَ چہ۔ پدا واجہ بلوچ ءَ یک لوگے اڈ کتا کہ آئی ءَ توپ گوشاں۔ شما درست برات و واجہ زانے کہ توپ انچیں لوگے کہ گوں قرض و لوٹا پیم بی و سرا پیشی دینت و کم بو پیشی دیاں۔ ہورا ہم اے بے مٹ و بے دروریں کہ ترمپے بنا نہ کنت و اگاں زمین چنڈے بہ بیت ہم، ایشی ءَ چیرہ یا ایشی تہ ءَ نندوکیں مردماں چوشیں مزنیں تاوان نہ رسیت و چوشیں بیرانی و مرگ و میر چوشیں نہ بی۔ ایشی ءِ چیرا اگاں ہرچے وپتا یک انچیں بے دروریں لوگے کہ اے ہنی مردم ایشی سرا پٹ پول کناں، حیران کناں کہ بلوچ ءَ چنت ہزار سال پیش چوشیں لوگ بندگ زانتا۔ او بلوچ ءَ واجہ اے وتی تہلگاں گوں، اے زگبوراں گوں وتی بزاں بازیں نادراہی و بیماریانی علاج کتا، وتی گوری بیتا۔ او گوشنت کہ 100 سال پیسر ہم بلوچ بلکانی گورا، مات گوہارانی گورا، اگاں یک مردمی ءَ شیمکیں ریش ترتکا، گڑا آئی ءَ ایشی علاج و پہ داگی کتگ، پہ تہلگیں و درماناں گوں درمانی کتگ و آ وش بیتگ و 40، 50 سال ءَ رند ہمے مردم وتی مرگ ءَ بیران بیتگ و مرتگ۔ بزاں آ نادراہی ءَ چٹتگ و وش بیتگ۔ بلوچ ءَ اے چیز زانتا۔ او بلوچ گورا واجہ، بزاں کہ دہکانکاری ءِ سامان و چیز بیتگاں۔ او مہرگڑھ کہ ہنی نوکیں پٹ و پولی ءَ 30 سالیں، اے سبی ءِ نزدیک ءَ مہرگڑھ در اتکا۔ اے مہرگڑھ ءَ چہ بلوچ ءَ لہتے گوشاں 9000 سال کوہنتریں، لہتے گوشاں 11000 سال کوہنیں۔ بلوچ ءَ ہنچی چیز در اتکا کہ دنیا حیران ایں کہ بلوچ چو کوہنیں راجے، ایشی زبان کوہنیں زبان، دنیا کوہنتریں زبان ایشی زبان، ایشی ءِ راجدپتر، ایشی ءِ زند ءِ گوازینگ ءِ وڑ و پیم درو در اتکگاں چہ مہرگڑھ ءَ۔ نی مہرگڑھ ءِ توکا ہنچیں ہنچیں چیز بیتا، وہدی کہ دنتان اڈ کنگ ءِ بزاں سامان و چیز بلوچ ءَ ہما دابا، ہما وہدا زانتگ و ہمے کاری کتا۔ نی مرچی ما اشاں گندیں کہ مردماں حیران بی کہ بلوچ چہ کوہنیں راجے، دنیا ءِ کوہنتریں راجاں چہ، انچو کہ گوشاں کہ 7000 زبان انت جہان ءِ ہنی، و 7000 زباناں چہ 100 مزنیں زبان گچین کنگ بیتا، صدیں مزنیں زباناں چہ یکے بلوچی انت۔ و پدا ہمے صدیں مزنیں زباناں چہ کہ ہما زباناں کہ وتی لبز و گال و گالبند و شعر و لچہ و بتل و چاچ کہ پہریزتگاں، آئی گورا انگا زندگاں، ہما لبز 1000 سال ءَ چہ پیسر کوہنتریں لبز و گالی زندگاں، آ 10 زباناں چرے دہیں زباناں چہ یکے بلوچی انت۔ نی ما زبان ءِ بنیادا بلوچ ایں و برات ایں۔ نی ہمے زبان ءِ حق ادا کنگ لوٹی کہ مرچی زبان ءَ دیمروی کتا، بلے نبشتگ ءِ دروشم ءَ آیاں وتی زبان ءِ نبشتاری دروشم پیم کتگاں آیانی زانتکاراں۔ مرچی دنیا ءِ واجہیں زبان، واجہی ءِ تاج ءِ سریں، چو کہ انگریزی زبان ءَ و تازی عربی زبان ءَ۔ ہمے دابا مئے زبان چہ آ زباناں انگا بلکیں بوتناکتریں، بلے مئے زبان ءِ سیاہگ 70 سال اینگو زانشی بنیاداں یک شہزانتیں انسانے ءَ کہ آئی نام سید ہاشمی بیتگ، آئی ءَ زانشتی بنیاداں اڈ کتا۔ مرچی آ رواج گرانیں، آ کم کم ءَ دیما اتکگ و ہنی ءَ جوانیں وڑے ءَ راج ءِ دست ءَ کپتاں و مارا اے تپاک کت کنت، مارا یک کت کنت۔ ما ہمے زبان ءَ گوما آدگہ زبانانی گوما ہمکوپگ بئیگ ءِ واستا تپاکی ءِ گپ ءَ جنیں، دزبندی کنیں کہ بیائے اے سیاہگ ءَ زیریں، وتی زبان ءَ ہما سیمسر ءَ بریں کہ باندات مارا وشات کت بکنت، مارا وژنامی ءِ تاجے سرا دات بکنت کہ انچو بلوچ راج منی مدام اللہ ءَ وژنام کتا کہ گوشی، من و ہچے نیاں تو داتگ سرا تاج منی، گوں ہزار گنجے نپ و سیتاں توئے باج منی۔ برمش ماتا پہ تو باندات کشک گیشینتگ، بیا او وژنامی زیروکیں بلوچ راج منی، بیا او وژنامی زیروکیں بلوچ راج۔ انی بازیں چیزے وجہ ہمے نوکیں ٹیکنالوجی ءِ ہیر برکتا گیشتگ و بلوچ پیسرا دیر دراج کہ بیتا، بلے ہنی نزیک اتکا ہمے نوکیں ٹیکنالوجی ءِ ہیر برکت ءَ۔ و ایشی ءَ بازیں پردگ دیر کتگ انت و بازیں ہما دروگے و پندلے کہ پیسرا بیتا کہ بلوچ بلوچ ءِ گالوار ءَ سرپد نہ بیت، بلوچ بلوچ ءِ گپ ءَ سرپد نہ بیت، اے دروگ بیتاں۔ بلوچ ءِ درستیں گالوار شیرکنین انت، بلوچ درو یک دگر ءِ گالوار ءَ سرپد باں۔ گالوار انت کہ زبان ءَ مزن کنت و راجاں وژنامی دنت و مزن کنت۔ زبان اگاں مزن انت گڑا گالوارانی بنیاد ءَ۔ اے ہمے نوکیں ٹیکنالوجی ءِ بزاں واٹس ایپ ءِ و موبائل ءِ ہیر برکت ءَ۔ و پدا بازیں انچیں چیز کہ ما کرناں چہ کرن آہاں چہ سہیگ نہ بیتگیں، آہانی باریگاں مارا سرپدی رستا، ہرچ مردم ءِ دستا راستی و تچکی اتکا۔ اے بلوچ ءِ تاریخ کوہنیں، اے بابت ءَ پیسرا ما نزانتا۔ او بلوچ ءِ چونیں چونیں دور وہد بیتگاں، کہ بلوچ منگ بیتا، بلے بلوچ ءَ آ بابت ءَ بزگ ءَ وتا سرپدی نہ بیتا۔ مثلاً ہما کوہنیں مردماں بلی دیرگیں گپاں، بلے ما سہیگ نہ بیتا، مارا ہمے نوکیں ٹیکنالوجی ءِ ہیر برکت ءَ ما سہیگ بیتیں کہ آ کوہنیں مردماں مئے بابت ءَ جوانیں گپ جتا، وشیں گپ جتا، مئے زبان ءِ بابت ءَ، مئے دود ربیدگ ءِ بابت ءَ۔ اے ہنیگیں ٹیکنالوجی ءَ آرتگ و مارا سر کتگاں۔ نی ما سرپدیں کہ جہان ءِ کوہنتریں راج ایں ما، جہان ءِ کوہنتریں زبان مئیگیں، جہان ءِ کوہنتریں دود ربیدگ مئیگاں۔ و مئے شہد و شکلیں نام ہنی سما کپتا ہنیگیں دور ءَ کہ مئے نام دست ءَ شتگاں، اے نام مارا پدا بیاینت و پدا ما بزیرنے و زندگے بکنیں، پرچے ہمے نام ءَ کہ مئے ہاک بوت۔ اگاں ہرچ کوہنیں سرپدی یے مارا ہنی دست کپتا، یک یک بلوچی ءِ دست ءَ تچک ءَ تچک و زیت کئیت رسی ہمے نوکیں ٹیکنالوجی ءِ ہیر برکت ءَ۔ انی تو مشکت ءَ جہمنندے، ما ادا پیشن ءَ جہمننداں، یا دگہ براتے یورپ ءِ ملکانی، دگہ براتے بلوچستان ءِ دگہ دیر دراجیں ہند و دمگی ءَ جہمنندیں، یا دگہ ہندی ءَ، بزاں کہ اوگانستان ءَ بلوچ انت و دگہ جاگہے جہمننداں۔ مارا نزیک آرتا ہمے ٹیکنالوجی ءَ اور مارا وش امیت ایں کہ ہمے یکی و نزیکی ءَ چہ ما ہما تپاکی ءَ بروں ءُ برسیں کہ مئے دیریگیں سرجمیں راج ءِ یک واہگے کہ ما تپاکی گوما یک بنیادے بزاں چو کہ سید ہاشمی ءَ ایر کتا سیاہگے، ہما بنیاد ءَ وتی بکنیں و سرجمیں راج بلوچ ءِ حیثیت ءَ یک، ما گوشیں ما ادا درو یکیں، بلی ہرچی ہرچ ہند و دمگی ءَ جہمنندیں۔ بلے اودا ما بلوچ ایں، اودا ما سیاہگ یکے، مئے راجدپتر یکے، مئے زبان یکے۔ و اے چیزا ما دیمترا ہمے ٹیکنالوجی ءِ ہیر برکتا ما ہمے کار ءَ کت کنیں و کتا ما بازیں حدی ءَ تاں۔ و ٹیکنالوجی ءِ منی سرپدی وجہ ہمیشیں۔ و تاریخ ءِ بابت ءَ باز دراج کشیں گپاں۔ و ہر انی مارا نوکیں ہنیگیں دور ءَ ہمے ٹیکنالوجی ءَ سہیگ بیتیں کہ آ بلوچ بیتگاں، مزنیں بادشاہ بیتگاں۔ اچو مہرگڑھ ءَ ما گپ جاں مالو۔ سلامت و وژنام باتے واجہ، منت وار۔